Ao mauri ngkoe ae ko ongongora i rarikin am rerio n te bwakantaai aei ke n ara bungin taai ke te bungin taai n te tai aei. Ao ti kakoaua bwa e a roko ngkai are ti a roko n te bong ae boou, are nanona bwa e a toki ngkai te ra, te Tabati ke. Ngkana ti uringa te boki are Nakoaia Ibonga 32, 23 ke. Ao e taekinaki bwa mani bungin taai nakon bungin taai ke. Ao ti kakoaua bwa n te tai aei ao e a tia ni bungi taai. Ao ngkai ti a roko n te bong ae boou ke, ao e boni kakawaki bwa ti na manga kanikinaea aei, are e na manga riki bwa ara tianaki i nanon te wiki ae bwanin ke, ke i nanon te wiki ae boou ae ti a toka i aona n te tai aei. Ao I teimatoa ni kakamauriko ngkoe ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, i rarikin ke n am tabo ae ko mamataku iai, n te live n te tai aei. I nang kakamauriko ao I nang butimwaeko nakon kainakin ara Tabati n te tai aei. Ao n te tai aio ti na karekea tibwangara man te boki ae Te Kaotioti 22, ao kibuna ae 6, 7, ao 12 ke. Ti na wareki kibu aikai. Te Kaotioti 22, ao ti na wareki kibu aika tenua aika a na riki bwa karekean tibwangara i nanon te tairiki n te tai aei ke. Ao imwain ae ti na waaki nako ni karekea tibwangara man te rongorongo ke n te Baibara n te tai aei, ao e kakawaki bwa ti na bon butiia Tamnein te Atua ae mwaaka, are e na buokira. Kakawaki bwa ti na butiia Tamnein te Atua are e na buokira. Ao e na buokira ao ni karekea tibwangara ke n anganira te korakora ao te wanawana, riki te wanawana man ana taeka ae te Baibara ke. Ao ike kam mena iai tariu ma mwaneu, ao ti a bobaraaki n tataro. Te Uea ae moan te mwaaka, ti karabwako ao ti kaitauko riki n anganakira ara tai ae e uarereke bwa ti na ongoraeakina iai am taeka, are ti na kanikinaea iai kainakin am Tabati ke ti a roko n tokin am Tabati n te tai aei. Ao bon riai te Uea bwa ti na kanikinaea aei n am taeka te Uea, are e na riki bwa kakorakoraakira ao kaungaakira riki i nanon am taeka, riki ngkai ti a manga tokara te bong ae boou. N te tai aio te Uea, ao ti boni butiia Tamneim ae mwaaka bwa ko na raonira ao ko na kakabwaiaira, ngai ma tariu ma mwaneu aika teimatoa n ongongora ao ni mamataku n te live n te tai aei, bwa tera te tibwanga te Uea are ti na maroroakinna, e na riki ni mataata ao ni kona n tiku i nanora bwa te Atua ae maiureirei iroun Tamneim ae mwaaka. Bon taani bure ngaira ao ti aki kororaoi ma ti kaaniko n aikai iroun Natim are Iesu. Amen. Ao n aron ae I taekinna, ao ti na karekea tibwangara man Te Kaotioti, Te Kaotioti 22, te kibu 6, 7 ao 12 ke. Ao e taku atun te wareware, e a kaan te bong ke. Ao ngkana ti karaua n iangoa te taeka ae e a kaan te bong ke, ti tebo bwa i aon kawaina ke, tao ai ti tabeua riki te ra, te tai, ao ti a roko n te ra, n tokin te tai are ti bane n ra, n uaiakinna ke. Ao n aron ae e a kaan te bong aei, bon rongorongon manga okin Iesu ke. Ti kakoaua bwa Mataio 24 ao e kateretereaki bwa iai kanikinaean rokon Iesu ma tokin aonnaba ke. N te kibu 36 ao e taekinaki bwa, Mataio 24:36 ao e taekinaki bwa akea ae ata rokon te bong arei. A aki ataia anera ni karawa, e aki ataia te Nati, ma bon ti te Tama ae ataia ke. Mai bukin anne ke, ao e aki kaotaki te tai are e na oki iai Iesu ke. Ma iai te rongorongo ae rangi ni kakukurei bwa bon kanikinaean rokon Iesu ma tokin aonnaba, akana a bane i nanoni Mataio 24 ke. Ao ngkana ti wareka te 6 ao 7 ke, ao e taekinaki bwa ane e na teirake tera? Te botannaomata teuana, n eka nako te botannaomata teuana ke. Te baronga teuana ke, n eka nako te baronga teuana ke, taiani bubuaka ke. Ma ti na tarataraira bwa ti na aera, ti na aki maaku bwa e tuai roko te toki ke. Ao anne ngkana ti nori baikanne, ao ti kakoaua bwa e aera, e a boni kaan roko tera? Te toki ke. E a kaan okia Iesu. Ao ti kakoaua bwa ngkai e a kaan, e a kaan okin antai? Iesu. Ao kabwara au bure ke. Ti noria bwa ngkai ti a nori kanikina aika rangi ni mwaiti ke, taiani bubuaka n aba aika aera, ae a ke i tinanikun abara ae Kiribati ke. Ao ti a kona ni kakoaua bwa iai taiani bubuaka aika a riki. Ao anne ti kaotia ikai ke, ao anne e kaotaki ikai bwa e aera, e a kaan te bong ke. Ao anne bukina ae ngaira naba kaain te aonnaba aei ke, ti kakoaua bwa e a boni kaan te bong ke. E ngae ngke e taekinna te Baibara ikai bwa e a kaan, ao ngaira naba ti boni kakoaua bwa e a kaan tera? E a kaan te bong ke. Ke e a kaan tera? E a kaan manga okin Iesu ke. Are n ana berita ngkoa are e mwakoro n are kanga Ioane 14, 1 nakon 3 ke. Ao I taku bwa ao anne te kibu ae e a rangi ni maan rea iroura ke. Ao anne ana berita Iesu are e bon taekinna, a na tai rawawata nanomi. Kam na onimakina te Atua, ao kam na onimakinai naba. Bwa a bati nne ni maeka n ana auti Tamau. Ngke akea, ao I a kaman tuangkami. Bwa N na nako ni katauraoi nnemi mwaimi, ao ngkana I tia, ao I a manga nako mai ni kairingkami nakoiu, bwa ike kam mena iai, kabwara au bure, bwa ike I mena iai, ao kam na mena naba iai ke. Ao anne te, tera, te berita anne. Ao ngkai te berita anne e taekinaki bwa e a kaan ke. Ao n aron are I taekinna mai mwaina, ao ti na karekea tibwangara man te, ke ti na kamaataataira, ke ti na wareki kibu aika tenua aikai, aika 6, 7, ao 12. Anne kuneakin tera? Te Kaotioti 22 ke. Ao e taku, e a kaan te bong, atun te wareware, are e a riki naba kairan, ao tibwangara n te bwakantaai ke n te tairiki aei, ibukin kainan ara Tabati. E a kaan te bong, ao ti na wareka anne te kibu 6, ao e taku taekana. Ao e taku nakoiu, a kakaonimaki taeka aikai ao a koaua. Ao te Uea ae Atuaia tamneia burabeti, e kanakoa ana anera, bwa e na kaoti nakoia ana toro baika a boni kaan roko. Ke? Ao ti noria n te rongorongo aei ke. Ti noria bwa e taekinaki bwa a kakaonimaki taeka aikai ao a boni koaua ke. Tera ami iango ngkoe ae ko teimatoa n ongongora, tariu ma mwaneu ae ko ongora i rarikin am rerio, ke tao i rarikin, ke ni mamataku n te live n te tai aei. Ti noria n te rongorongo aei bwa a kakaonimaki taeka aikai. Are nanona a aki ma te buaka tera? Wawarekaia. Ao kawakinakiia i nanora. Ibukina bwa aera? A kakaonimaki, nanon te taeka ae a kakaonimaki, a na boni koro bukiia, ke? N aron are Mataio 24 kibuna 6 ao 7. Taekan te kanikina are te boboo ni buaka, ke? A boni koaua baikanne, are nanona bwa aera? A boni koaua ae a kakaonimaki, ke? Ao a koaua, ke, ao anne te, tera, te moan rongorongo ke te reirei ae ti kona ni kunea n ane 6, ke. Ao te kibu ngkanne ane 7 anne, ao e taku taekana. Ao noria, I a waetata n roko, ao e a kabwaia ane taua te taeka ni burabeti ae ana taeka te boki aei. Ke? Noria, I a waetata n roko, e a kabwaia ane taua ana taeka ni burabeti, e a kabwaia ane taua te taeka ni burabeti ae ana taeka te boki aei. Ke? Aio ana taeka Iesu, ke, ae aki akora taekakin rongorongo aei, ke. E taekinna bwa e a waetata n roko, ao tera ae taekinna imwina? E a kabwaia, ke, are nanona ngkana ti aera, ti taui taeka ni burabeti aikai, ke, ao ti kariaria rokona, ke, n aron ae e taekinaki n te rongorongo aei, bwa ngkana ti taui, ao ti aera, ti kawakin i nanora, ao tera ae e na riki nakoira? Ti a kabwaia, ke, are nanona bwa ngkana ti kani kabwaia n te aonnaba aei, ke, ngkana ti kani kakabwaiaki, ti na kawakini ao ti na aera, ti na taui kanoan taeka ni burabeti aika ana taeka te boki aei. Ke? Ao tera ana taeka te boki aei? A bon rangi mwaiti kurikuri iaon kanikinaean rokon Iesu ke iaon taekinakin ae taekinaki iai bwa e na roko te Mesia ke tao e na oki n te kauoua n tai ara tia Kamaiu, ke? Ao ngkana ti taui taeka ni burabeti aikanne, ke? Ao e taekinaki n te, n tera, n te rongorongo aei bwa ti a kabwaia, ke? Ibukin tera ngkai ti a kabwaia? Ibukina bwa e na reke iroura tera, te maiu are aki toki, ke? Ibukina bwa ngkana ti tataui ao ti iri nanoia, ke? N tabetai ao e na roko tera, te bwarannano, ke? Ma anne bon ana ra, ana iango te riaboro, ao ana mwakuri te riaboro n taai nako, n taai nako, ao e aera, e teimatoa ni kairiira nako ao ni kabwarai nanora, ke? Riki n tataningakin manga okin ara tia Kamaiu. Ma e taekinaki, ke tao e taekinaki n te rongorongo nakoira n te tairiki aei, e a kabwaia te aomata ane aera, ane e taua ana taeka ni burabeti ae ana taeka te boki aei, ke? Ao e taekinna te antai, te Uea Iesu bwa e aera, e a waetata n roko. Are nanona bwa e aera, e na aki bwara nanora ni kariaria, ke? E na aki bwara nanora n tautaui ana taian taetae ni burabeti aika ana taeka te boki aei, ke? E ngae ngkana iai ae kabwarai nanora, ke? E taekinna bwa e a aki oki ara tia Kamaiu, ke tao e kanga ana taeka ibukin manga okin te tia Kamaiu, ke? Ti na aki iri nanoia. Ma ti na teimatoa ni kabueira, ma ni kabueira, ke ni kabueira ara onimaki. Ibukina bwa e taekinaki bwa e aera, e a kabwaia ane e taua ana ra, ana taeka ni burabeti, ke te taeka ni burabeti ae ana taeka te boki aei, ke? Te kibu ngkanne 12, ke? Are ti na kabaneira iai. Ao e taku taekana: Noria, I a waetata n roko, ao e mena irou te bwai n angaanga bwa boon te mwakuri, bwa N na anganiia aomata ni kabaneia n ai aron aia mwakuri nako. Ke? Tera ae taekinaki n te rongorongo aei? Noria, I a waetata n roko, ao e mena irou tera, te bwai n angaanga bwa boon te mwakuri. Ke? Ao N na anganiia aomata ni kabaneia n aron aia mwakuri nako. Ke? Ti nora iteran te kibu aei bwa uoua iterana. Ke? Bwa n te aonnaba aei ao ara mwakuri aika raraoi, ke, ngaia a aki mate buaka, ke. Ngkana ti tautaui ana taeka, taian taeka ni burabeti aika ana taeka te boki aei, ao ti teimatoa ni kariaria manga okin ara tia Kamaiu, ke. Ngaia ti na aera, e taekinaki bwa e aera, ti a kabwaia, ke. Ao n te rongorongo aei, e a manga kaotuangira ikai bwa ngaia ngkana e oki Iesu, ao tera ae e na karaoia, ke? E nang anganiia aomata ni kabane boon aia mwakuri nako, ke? N aron are I taekinna uoua iterana, iai mwakuri aika raraoi, ao iai mwakuri aika bubuaka. Ke? Tera ara mwakuri n te aonnaba aei aika ti boni kakoauai? Aia mwakuri aika raraoi, ke, ae ti teimatoa ni buokiia raora, ni kaota te tangira, ke, n tibwatibwa ana taeka te Atua, ke, ni katauraoia aomata imwain okin antai? Manga okin Iesu, ke. Ao n te rongorongo aei, ao ara mwakuri aika raraoi, ke, ti boni kona n nori mwakuri aika raraoi. Ao tera ae e taekinaki n te rongorongo n te tai aei? Ngaia e aki mate buaka. Ibukina bwa ngkana e oki Iesu, ao e na anganiia aomata ni kabane boon aia mwakuri nako, ke. Ao ngkana a buakaka ara mwakuri n te aonnaba aei, a na boni manga anganira naba uaana. Are bon tera? Te kananokawaki, ke. Bwa e taekinaki ikai bwa, ke, ngkana ti uringa te boki ae Karatia 6 kibuna 7, ke, bwa e bon aki kona n ra, ni mwamwanaki te Atua, ke, bwa te bwai are unikia te aomata e na manga boni kana uaana, ke. Ti unikia n te maiu aei bwa te maiuakinakin maiu aika raraoi, ke, maiuakinakin ana taeka te Atua, irirakin ana taeka ara tia Kamaiu. Ao ngkana ti karaoi mwakuri aikanne, ao tera ae taekinaki? Ti na boni kana uaana, ke. Ti kana uaana n te aonnaba aei bwa ti kakabwaiaaki n ana taeka te Uea, ke. Ibukina bwa te Atua e mwaaka iaon te aonnaba aei, ke, e kona ni kakabwaiaira n aanga aika mwaiti, ke. Ao ngaia naba teuana te kakabwaia ae e rangi n tamaroa, ke, ae akea, ke, akea kabotauana, bon te maeka n te ra, n te bwaretaiti, ke n te tabo are e beritaia ara tia Kamaiu, ke. Ao ngkana ti unikia bwa te mwakuri aika aki raraoi, ke. Ao ngaia, e bon aki naba kona n ra, ni mwamwanaki ara tia Kamaiu, ke. Bwa te bwai are unikia te aomata, e na manga boni kana uaana, ke. Mwakuri aika bubuaka n te aonnaba aei, ke. E kakawaki tariu ma mwaneu ngkoe ae ko teimatoa n ongongora ao ni mamataku n te tai aei. Ti kaungaki n ana taeka te Uea. Ke e weteira, e anoira te Uea nakon ana taeka. Ke, bwa ti na teimatoa ni kararoaira mani mwakuri aika bubuaka. Ao ti na kateimatoa ke ni karaoiroi maiura, nakon mwakuri aika aera, aika raraoi. Ke. Bwa e taekinaki n te kabanea n ra, n rongorongo n te tai aei, ke. Ao e taku, noria, I a waetata n roko, ke. I a waetata n roko. Ao e mena irou te ra, te bwai n anganga, bwa boon te mwakuri. Ao N na anganiia aomata ni kabaneia, n aron aia mwakuri nako, ke. E na bati ni kakabwaiaaki ana taeka te Atua nakoira ibukin kainan ara Tabati n te tai aei. Ao ti kakoaua bwa n te reirei, ke te reirei ae nang bubura kaei, ke, i nanon kibu aika tenua aikai. A kakaonimaki, ke, n te kibu ane onoua, a kakaonimaki ao a koaua taeka aikai. Te kauoua, ke, n te kibu ane itiua, e a kabwaia ane aera, ane taui ana taeka te boki aei. Ao te katenua n reirei, ke te katenua n te kibu 12. Te Kaotioti 22:12. Ao e taekinna bwa e a waetata n roko, ao e nang anga kanoan antai? Ara tia kamaiu, ke. Ao aikanne reirei aika ti na manga kariki bwa uotara i nanon te wiki ae boou, ke. Ti na uouoti, ao ti na kawakini nanora, bwa ngaia ae na aera, e na kateimatoaira, ao ti na kona n ra, n roko n te maiu, are te maiu are akea tokina. Ti na butiia Tamnein te Atua, ke ti na kainira bwa ti na boni butiia Tamnein te Atua. Ngkai boni ngaia raoi ara tia reirei ni koaua, ao tera te tibwanga ae ti maroroakinna n te tai aei? Ngkana iai te ra ae tao ti aki maroroakini n te tai aei, ke ti aki nori, ao te Uea, ngkai boni ngaia ara tia reirei ni koaua, Tamneina ae mwaaka, a bon riai bwa ti na butiia. N tabetai ao ti ongora te taeka aikai ao ti a manga aera, ti bane ni maenako. Ao tera ae riki? Ke ti kitana te, ke e toki te kaongora n te tai aei, ao ti a manga ra, ti a manga kona ni mwaninga, ke. Ma ngkana ti butiia Tamnein te Atua ae mwaaka, ngkai boni ngaia ara tia reirei ni koaua, ti na boni kona n ra, n aki mwamwaninga te reirei aei. Ao e na riki bwa te ra, te kantaninga ae bubura kaei nakoira riki ngkai ti tataninga manga okin ara tia kamaiu. Ti a bobaraaki n tataro ibukin kainana. Te Uea man te mwaaka, ti kakarabwako riki n am taeka ae te Baibara te Uea, are ko a tia n anganira iroun Tamneim n ibuobuoki, n aron ae ko taekinna te Uea, ae ti bane n anganaki te Baibara te Uea, bwa e na riki bwa kairan maiura. Are ko a bon anganira te Uea, bwa e na mena i buakora, ao ti na wawarekia, ao e na riki bwa kakorakoraakira n te bong teuana ma teuana. Ao n te tai aio te Uea, ti ongoraeakina te kantaninga ae bubura kaei te Uea. Ao ti noria bwa e a kaan te bong, bwa ko boni kaotia ikai te Uea bwa ko a kaan roko. Ao ti nori kanikina aika a riki n te aonnaba aei, taian bubuaka i tinanikun abara ae Kiribati, taian kanganga te Uea aika teimatoa n riki n aron te tiritiri ke taian bwai te Uea ae ti a kona ni kakoauai bwa e a riki n te aonnaba aei, are boni ngaia kanikinaean manga okim, bwa e kaotia te aonnaba aei bwa ko a kaan oki te Uea. Ao ti kakoaua te Uea bwa n te rongorongo ke n te wareware ae ti a tia ni warekia n te tai aei, ao ti kunea bwa a kakaonimaki ao a boni koaua am taeka, aika ana taeka ke taian taetae ni burabeti aika ko kukurei te Uea n anganira bwa kairan maiura. Ao n tokin te tai te Uea, ko bon taekinna bwa ko a waetata n roko, ao e a kabwaia ke ti a kabwaia ngkana ti kawakini am taeka ke ana taeka am boki ae te Baibara. Ao n tokin te tai te Uea, ao ngaia ko na oki ao ko na anganira boon ara mwakuri nako. Ti kaungaaki n te rongorongo aei te Uea bwa ti na karaoi mwakuri aika raraoi te Uea, bwa a aki matebuaka. Ngaia are n te tairiki aei, ti a manga bon butiko naba te Uea, bwa ti kakoaua te Uea bwa akea korakorara bwa ngaira aomata aika ti mamaara, iriko ngaira ma rara. Ma ti kakoaua te Uea bwa ngkana ko raonira iroun Tamneim n ibuobuoki, ao boni ngaia ae ti na kona n teimatoa iai i nanon am taeka. Riki ni kaitaraan ana mwakuri te riaboro ae teimatoa ni kairira nako man am taeka te Uea, ibukin ke ni karaoi mwakuri aika aki raraoi te Uea. Ti butiko riki te Uea, ngkai ti a roko i nanon te bong ae boou n te tai aei, ao ti butiko te Uea bwa ko na raoraonira iroun Tamneim n ibuobuoki bwa e na kateimatoa te rongorongo aei i nanoni maiura i nanon te bong teuana ma teuana. Kakabwaiaira ngaira aika ti teimatoa ke ti ongongora i rarikin am rerio n te tairiki aei, ao ngaira naba aika ti teimatoa ni mamataku n te live, ti uringiia naba, ke I uringiia naba tariu ma mwaneu aika a teimatoa ni mamataku te Uea. Ti butiko n aikai, tiaki n ara kororaoi, ma n ana kororaoi natim are Iesu, are boni ngaia kawaira ni kaaniko. Amen.